Gambara suruga nappitanni Puang Allah Ta'ala ko lino. Iya maruma biasa kira-kira berapa puluh tahun yang lalu dipagaya sengasi. Dipagaga yaseng mabello-bello pada irita. Digapa? Neke perkembangan zaman, pena jokka wettue samanna pena macawe suruga. Iya ko engka bola itamai mabello, meneriki makkeda, "Wae, samanna seddingko ka suruga." Nah. Engka masigi itamaiwi, apakah itu Masjidil Haram, ya, Masjid Nabawi di Madinah, maderri makkedaki, "Wae, samanna je surugai." Kenapa? Naiyakia suruga yang kena passadiangi Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah jauh lebih hebat daripada apa yang kita saksikan sekarang ini begitu hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mokkisi pada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De' leng akkatta sangadinna baliwi pattampana Puang Allah Ta'ala untuk papolei siaga-eganna parentana. Mammagi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, engka tu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kenamasei Puang Allah Ta'ala. Saya yakin kedatangan kita semua di sini adalah satu tujuan kita semua. Seddi maneng mi akkattata. Aga ero akkattata ro, idi maneng engka hadiri, de lainna banna akkattata suruga pammasena Puangnge. Engka tau lellungngi suruga dengan cara masara yakko nallei sempajang berejama'na ko masigi. Engka to tau lellungngi suruga nakkattai moto ri tengnga bennie siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Engka toro tau kasi lellungngi suruga de nannennengi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka tau lellungngi suruga dengan cara de namitau mate dengan catatan mati syahid. Na iyaro iko tu mabbicara suruga, de na iya manenna tauwe bakka sellengngi wedding tarimai. Ina tania teppe siladdai. Apalagi yakko makkadani niga mitai, niga pole. Iyana tania teppe siladdai tarima sini tomatoa malebbi engka hadir. Padahal weddikka makkeda iyaresengngi suruga mammulani ro nappita Puang Allah Ta'ala ko lino. Gambara suruga nappitanni Puang Allah Ta'ala ko lino. Iya maruma biasa kira-kira berapa puluh tahun yang lalu dipagaya sengasi. Dipagaga yaseng mabello-bello pada irita. Digapa? Neke perkembangan zaman, pena jokka wettue samanna pena macawe suruga. Iya ko engka bola itamai mabello, meneriki makkeda, "Wae, samanna seddingko ka suruga." Nah. Engka masigi itamaiwi, apakah itu Masjidil Haram, ya, Masjid Nabawi di Madinah, maderri makkedaki, "Wae, samanna je surugai." Kenapa? Naiyakia suruga yang kena passadiangi Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah jauh lebih hebat daripada apa yang kita saksikan sekarang ini begitu hebat. Ya. Iyaro suruga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat." Pacaddio-dioi, rampengi, paringerrangi, pudangi. Kabarkan berita gembira kepada mereka orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Jannatu adnin tajri min tahtihal anhar. Di surga ini ada sungai-sungai mengalir. Ya. Bahkan kita di dalamnya, insya Allah, manennungeng ki. Nah, iyana suruga de' na mungkin ipapole, nasaba musti engka usaha. Pada-pada ko lino ko engka meloki makanja-kanja. Melo makanja pakkitai, melo makanja pappineddingi, tentu dengan usaha. Makkotoni suruga engkana passediangi Puang Allah Ta'ala hi. Engka pa usaha ipagau ko lino. Pada sebab ko mi lino te makkuraga iya. Dunia mazra'atul akhirah, dunia ini tempat, ya, berbekal. Termasuk aga sini tomatoa malebbi engka hadiri. Narampe Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Ya, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi to bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Engkairo makkeda na karena Puang Allah Ta'ala. Padahal ero jiti mau ki mabbangun masigi. Ada orang niat membangun masjid, tapi bukan untuk karena Allah. Yang paling bahaya sekarang membangun masjid dengan niat mematikan masjid. Ini bahaya. Naikia ko karena Allah, niat madeceng nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah nabangungi matu bola Puang Allah Ta'ala di suruga pammasena. Walaupun iyaro carata mabbangung, makkeda de' na mesti makkeda alaleta seddi masigi. Namo pakkeda seddi mi bata sumangetta, sisa semmeng, seddi oto kessi seumpamanya, itu sudah man bana lillahi masjidan. Ya, naro biasa urampe sini tomatoa malebbi engka hadiri, makkeda itu kanja'na ko tu jokka-jokka lo kampongna tauwe, na takko to leppang siddi masigi, imma gi leppakki teme, imma gi leppakki buang hajat. Kanja'na aja tasalaiwi ko de' tapura tassidekka-sidekka, namo limassebbu mi, 10 sebbu. Magai sininna iyatu masigi e, tonroi massidekka, mancaji sabbi manengi matu yolona Puang Allah Ta'ala. Ha. De' na marejjing. Ya. Isappa mi bawang ero cile-cilengenna ro dipatamai ro. Mole to giling makkeda kamoga mita kajero. Mole apa ita? Ya, ada CCTV-nya Allah. Ya. Apalagi nasengngi alena almarhum Syekh Ali Jabir. Makkeda gurutta Syekh Ali Jabir, "Iyakko massidekkaki mau di pesantren, mau di masjid, mau di panti asuhan, usahakan niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia." Itu luar biasa. Narekko to massumbang ko masigi e 10 sebbu, ipametto niatta, "Eh, Puang, uniakangi kasi e 5 sebbu kasi untuk amboku almarhum." Insya Allah, lolongeng tokki diappalang. Engka to itu tomatoatta, insya Allah mario nasaba lolongeng toi appala, sini tomatoa malebbi engka hadiri. Selama nonroi ro masigi e tauwe massempajang, makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, bukan hanya untuk kita, termasuk tomatoatta. Apa iya tomatewe itu yang tene di tomatoa tu yang male sara kasti marippai. Sessai. Iya. Ina de' na pagi paringerrangi, talai sara aleta, tala te sara tomateta. Apa engka to wita tau maladde nasarai tomatena, de' nasarai alena. Wettunna mate ambo'na engka lo bolai. Idi jo perlu stasi lo massempajangi tomatoae. Ka magi tassempajangi nasengka tu kongka. Ketu naseng kongka. Kawedi ji engka wita kia daku lo masigi e. Nasa yapo ya nasa di biji ga macanning e. Wah. Daku pikku mita lolongeng macanning e ko de' tacobai. Eh, sempajaki jolo napa tarasakan ero insya Allah. Iya tajamani sempajangnge insya Allah macanning. Coba. Jadi engka tau maladde nasarai tomatena nolli maneng iro pegawai sara lo massempajangi ambona. Sekalina massempajang tomate tauwe, alena de' na sempajang. Astagfirullah. Jadi menderri kata kajenna kami, kak makkeda mateppa itaui pada tau kodi. Kega na wakkana, Pak, eh? Nolliki lo massempajangi ambona, mage sempajang, seng. Engka tu kongka, iya, mateppa moro pale. Tapi rita kehidupanna de' na engka nasuju. Eh, pekko carana, eh? Engka to tau makkukkuewe, alena manna sarai, samana de' nasarai tomatena. Saena pura lemme te makkappu ni, selesai. De' na perlu doangang, de' na perlu assidekkang. Depa gaga to tama suruga makkukkuehi. Kega apa? Engka maccuritangngi punna makkeda engkani nene na okko suruga manre buah apel. Makkeda pone, "Ah, belum pi ada orang masuk surga, Nenek. Semua sekarang ini masih berada di alam barzah menunggu datangnya dunia kiamat." Depa gaga, yampengngi isuro to tu millau doangi tomatena, apa depa gaga lettu. Ancamanna tamani di suruga aga mi millo na lettu ni. Mikir dong maga, ko tamani di suruga. Tamani lettu ni. Depa gaga to lettu, jadi isuro tu tau millo doangi. Itu. I perlu ya tala sara, tala mate sara ri ta, tala te sara tomatetta. Palai ko tasedding-sedding makkeda, "Weh, ya ro ambokku biasa ai." Kedding-kedding. Maka rekka. Ini naturi maggerus sumangi. Pateteppe apalana ko alena. Ita sumba tania kasi untuk tomatoa. Insya Allah. Ya, saya baca dalam satu buku itu, ya, "Ya Rasulullah, wedding moga je lu kasi wassidekkang ambokku, mate ni." Kena Nabitta, "Wedding." "Kali aga naro kaminang malebbi makanja wassidekkangngi untuk ambokku kasi mate ni je?" Makkeda Nabitta, "Namu mani siteggo wae." Pada iya apa yang terjadi, iyanang itu makkutanae ko Nabitta, lisu lo bolana makkia bujung. Makkali bujung. Sekalinna kani waena, napodani pakkampungngi, "Lao manenni mai mala wae, appalanna saya peruntukkan untuk orang tua saya." Nah. Apalagi ko masigi, apalagi ko pesantren. Aja na tuli pabbak jambatammi, mak ini. Perlu-perlu WC na tauwe. Simaseng pakki. Itu. 10 sabbu, apalagi 50 sabbu. Tania kan asal metto niat, kita nasa Syekh Ali Jabir almarhum. Ya, niatkan 50%. Tarima itu Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, insya Allah, pakanjaki niatta membangun masjid. Ada orang membangun masjid dengan cara apa? Secara fisik, dengan secara materi. Ada orang bersedekah di masjid dengan cara idenya, dengan ilmunya, dengan tenaganya. Macam-macam. Itu na makkeda harus peduli di pemikiran. Oh, makanja kapang ko pakkoi maroro masigi tai. Oh, makanja kapang ko makkui, makanja ko makkui, makanja. Ini insya Allah itu semua bagian daripada sedekah. Ya. Membangun jamaah juga seperti sama, termasuk pengajian-pengajian seperti ini. Dia itu nih ya, sebab membangun masjid dari segi fisik. Pakkatonga-tonga masigi, wae. Maraja masjid. Ya, maraja masigi di desana. Ko masigi, kebetulan ko karo mondri masigi ero ko keperluanku narapi loro. Podangngi ro punna bola, "Kak Ma, degaga mennu-mennu masigi nasa, de nasa pajalloro tekko Pak masigi." Kak Ma ge nasa sibuk maneng te Pak, majjama. Manengka. Saya Kak la, nennappa ka tu sitau iye ala siddi mi to baung ro masigi sini teman-teman bikin kayak tadi. Siddi mi to baung ro masigi, na dega malai sara. Aga nako makkoro, maroa pakkampongngi, na de natuo masigi siddi wettu, ibuarengngi dosa pakkampong. Ini bahaya. Jadi asara nasa makkotoro, Pak. Aja minna ko subuh. Jadi nasa mangaribi minna issa. Wih. Katungaturu kampung. Iya. Jadi ini syarat yang pertama, insya Allah. Jadi mudah-mudahan kita semua ini, yalai sara alita, yalai tu sara tomatetta. Yang kedua, carana tau ero melo lolongengi suruga sini tau-tau bingke. Jadi engka laleng naseng Nabitta. Termasuk apa? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma. Nigi-nigi tau naseng mebbua laleng untuk lellung isengi paddissengeng, iya, sahhalallahu tariqan ilal jannah. Nebbuarengngi tu lomo-lomo ngalena tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Matuntu paddissengeng. Na iye makkukue, bapak ibu, tabe, iya ko melo te makkukue magguru, tomatoa kaliddong wedditto. Mattanna ko bolai. Majami makkeda namu ko ki laleng WC, pakkedakku tu memeng kelinga ceramah. To, isuru bang appota pesseke ngajjolo nai. Agi yuki ke ceramah Bugis Lukman Hasyim. Engkana tu. Ceramah Bugis Ustaz Yusuf. Engkana itu gurutta koro. Dia ini merenti miki bahasa Indonesia, miki bicara Ogi, miki. Pokoknya bahasa kata siapa? Kemana? Napa isiru makkeda, aga melo taguru? Carana majene engka to. Engka manenni kue. Onro gampanna te mau ko matuntu paddissengeng. Moto liu-liu pakkedang. Ya. Ina ro maderring ka tau lokasi di kampung, apa engka mewa ka majama na sala. Nappana wita aslinna. Ayaseng asa turukumi HP witaki. Makkeda ro kapang biccu pale taunna. Makalupung saddana. Engka lalo kasi ero jamaah mabbali bole sikampokku, meni lisu lo Massepe, tunna melo malleppa tauwe. Kiru ki monro? Nasa ko Massepe. Siwi, mabbali bolaki kapang Pak Lukman. Kemati sengi nasa turu ko YouTube wita. Aga pale kareba nasa meka kiringi kopi. Wih, nakiringka kasi kopi. Padahal ini kata siruntu turu, turu ku YouTube dita. Wenni alleppereng nangka ero bali bolaku penre bolai kopi, nasengka to marengi kopi, bituri nitaki gare ko HP wi. Uinungi ero kopi ero wenni alleppereng, wae, mana kawan aku kopi kanjana purani ayo inung, cia matinro matae. Awi. Hah, wenni alleppereng, Pak, ih. Ai, magi tu mau seddi matinro matae. Iya tu biasa kopi, de memang matinro matae ko inungi, pura pi. Iya, iya, purani inung, cia tinro matae. Wih, engka tu hikmana. Pakanja-kanjaki pangatte de pada baja subuh, pakanjaki persiapan, Pak, tu melo maka to balla perro ko tanru tenu. Malakung kato kanjana. Inilah contoh bahwa sekarang ini orang sudah mudah. Ya. Oleh kappalu, sini teman-teman bingga de lisuka. Ah, kamu sigi onre lepang koro parigi. Ramalang. Wah, iya dah ya, sakapang. Ini ga apa, kak, iya, nasa, cocok ni, onro ki maccara matarawih. Kenri tita, ko YouTube. Tero. Apalagi bangsa nake dena marejing ati rupa. Gampang ladde'mi. Marejji mai sapa. Nah, ini. Jadi, terkait dengan ilmu, aja tamangingi magasana iko Pak Dissa, kamu melo takkata, insya Allah. Mau tengah benni, mau tette siaga. Nangka naparayuri masintu. Asal masaknya pesa-pesa. Insya Allah. Iya. Pada tomatoe kasi, iya, pura ele niro, tatimpa ni siang, pura di masa pesu dan sebagainya. Itu datu dalam televisi, mengkalinga jauh ceramah. Ya. Nappa lo lapor, ui. Nasako sinangi narampe nae. Ustaz Dasa Latif. Ini. Mamusu gere tikuru. Artinya, idi maneng tungke hadiri. Ku meloki matuntu paddisengeng, apalagi persoalan agama, insya Allah, mebbuaki tu laleng tama ri surga pammasena Puangnge. Apa degaga jama-jama, terutama pakkasiwiang nulle sukkue, Pak, narekko deni dasari sibe paddisengeng. Majjenne mi bawang, ina dena pas paddisengeng, deni nulle sukkue, apalagi ku sempajang. Niru kalahebatanna agamata, idi kanja'na agamata, naturu maneng. Persoalan sekecil apa pun naturu maneng. Carana majjenne te, mettue lagi naturu agamata. Mettui. Teme, naturu maneng agamata. Pakeatta, iko nakenna makkoi najis, dino dingi pake. Semuanya diatur oleh agama kita. Luar biasa idi selleng. Iya. Nah, iya na melo irissengi dengan cara apa? Tolong meringkering kalinga, berapa hari luar biasa. Kau diri le malah dua, cik dina. Taci semua, si sepengajian, si di paddissengi, itu luar biasa. Makanya banyak motivasi, ya, larengi Nabitta melalui dengan sekian banyak hadisnya, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Niga to melo lellung kebahagiaan lino harus dengan ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm." Niga melo lolongi yasengnge nyameng-nyamengenna suruga, ya, akhirat, insya Allah. Naseng Nabitta, "Fa alaihi bil ilm," musti dengan paddissengeng. Idi maneng engke hadere malewe elo maringkalinga, immagi pengajian subuh, pengajian magrib, tarasakan tu. Kedela biasa di wissengi, wissenni. Biasa ko tu majjinni, majjinni bammi. To mangaji, to mangaji bammi, wah, saliji pale ko makkoye. Itu ilmu. Sisala tu. Mega si sella tasini toma-toma bikin kajere. Narapi ramalang ini tete mangaji-ngaji na sella. Cawana macam tu kak kasi mangaji, mangaji matu. Nappoi manenneng. Idi baca mangaji, alhamdulillah. Engka patemmei selama Ramadan. Engka patemme kedua, engka patemme ketellu. Ini ilmu luar biasa. Ini besar peluang untuk mendapatkan kebaikan, melakukan kebaikan, narekko engka paddissengetta. Iya. Ya, jadi matuntu paddisseng, insya Allah. Yang ketiga, ya, katona rampe Nabitta na siddi hadis ro, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Nigi-nigi to majenne, napassukku-sukku jenne'na, ya, kharajat khatayahu min jasadihi, taddenna-denna dosaniro pole ko watakkalena. Narekko engki majjenne, passukku jenne'na. Iya. Jangan keburu-buru, apalagi cerita. Nah, iya, marummu senna. Nagampa-gampangi tau iya rumah jenne maccurita. Iya, bale wala dihuntu. Weh. Ini sini tu maccurita, engka sipakabbi. Ah. Ki puli. Majjenne ki. Dini ye wada nasengama ki sombong. Iwi ada masulaki. Itu. Kenapa? Karena tidak ada juga ilmunya. Sing makkorko di kapal desa ke, Pak Kali? Iya, ku majjenne tauwe, deni mette, de mabbicara. Itu, mega tu rupanna untuk agamata, iya tette di mabbicara, majjinni, de' di mabbicara. Bangngi tauwe, de' noddiki maccurita. Terus? Arommo to iro ko bangngi tauwe, we. To mammekko di panitia masigi, melo ki maccurita. Bangngi tauwe. Pole Ustaz. Curita maneng bangngi tauwe. Itu, mega tu onrang. De' noddiki maccurita. Jadi, termasuk majjinni, bangngi tauwe. Maccarama tauwe aga. Katu witer katu maccarama, we, maccuritai. Acco ko botting. Akkalaki aja najuru, tanre tu maccarama naseng. Acara mamatokki, Ustaz, to manre mato idi. Ala ku pakobanni pole, iyana manre di maccarama. Maka taseddi. Ya, biasa kalau saya ceramah itu saya sampaikan. Iya, ko to menre maccarama aja gaga maccurita jolo. Nako botting aja gaga mappanre. Wah, de'na jenis makkeda pakki Pak Doktor Malik. Iyana nanre na tau Ustaz, de'na jadi kedaga ni pau. Manre tekko jolo ta. Itingerang ibu, ko muliki paccarama untuk botting, upada meta ya tahang itu menjolo aja gaga mappanre. Tenaki cinampe, aja gaga mabbici. Itu mabbici pasolong itu tu. Uri mabbici ni tasiki. Ih, idi sia nak bici kan ni. Makkeda kapang. Anak-anak maccarama. Ini kalau muncul. Iya. Nah, jadi ko to majjenne usahakan sini teman-teman bikin kedere. Biasa urampe iya ri masigitta makkada, makkadai gurutta wettukku massikolo ko pesantren, iyako meloko nalolongengngi kanja'na pau e, pakanjaki bibi'na pau e mutanengngi. Iyako meloki runtu'i kanja'na sempajangnge, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okkoi jenne'e. Kapang na jenne'e masolang, maccio to tu sempajangnge masolang. Apalagi kalau sampai tidak sah. Kapang na de'na sah jenne'e, la salata liman la wudu. Tak ada salat tanpa dengan wudu. Iya. Engka to maderri mengkalinga ko massempajang otomatis, enre no. Nasedding buat jenne sah, namu de' majjenne, niga makkeda. Wah, iya mana maki buat turasali. Aja na sa majjenne enre, namu de' majjenne. Kagak boleh, cucu kah? Engka aturakanna nawedding de' nawedding ta majjenne. De' sini wedding majjenne sabana kanna wae matai masih tahu ni. Itu. Nah, iyaro maderri ko berkembangi makkuiro, engka tu mangkalingai nasa, mungkin itu majjinni. Nah, iya mana pesolang. Ini pentingnya, ibu. Nah, jadi diusahakan, iyako mabiasa sini teman-teman tabe, di mana ki hadiri, ko tu biasa rumah jin itu maccurita, nasaba Pak Lisang ipahani, usahakan. Kenapa? Untuk menyempurnakan wudu. Terutama saat ini musim dingin, mammula macekke. Marommo to tu yakko tu cekke i, ya ibala majjenne e, madari de'na passuku-suku, yang penting je merica e. Sama tu macekke je. Itu, ya hari ini keburu-buru ki. Ya marommo to e. Padahal luar biasa ero jenne e, napataddenna-denna i Puang Allah Ta'ala dosata. Pada akhirnya iyakko taddenna-denna dosae seddi tutu laleng tama ri suruga, nasaba tamangngi suruga adirenna dosana tauwe. Itu. Yang selanjutnya apa lagi sini teman-teman bikin kedere? Engka to riwayat ubaca ro, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka baginya tidak ada penghalang dengan surga kecuali dengan kematian. Ayatul Kursi, Pak. Iya. Malah kalau ada punya hajat, sampai dia usahakan baca Ayatul Kursi 12 kali dalam satu hari, insya Allah hajat kita mudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ye, tale sare, tungka-tungka purki massempajang, diusahakan baca Ayatul Kursi. Kalau alena penjelasan Syekh Ali Jaber almarhum, jangan tinggalkan tempat salat sebelum Anda membaca Ayatul Kursi. Ya, mupikku nasa sikata, usahakan jangan tinggalkan salat lima waktu ini. Setelah itu jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Iya. De'gaga pallawangenna sibawa suruga, banna amatiang mani bawang. Nah, ina tu kasi Ayatul Kursi. Mega to kasi tau de' napalai. Nah, ina tu kanja'na tabe. Iyako tollo massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, biasa wiridnya itu dibaca Ayatul Kursi. Nappa iyaro po imang, naparingkalingai jamaae. Yakinga makkeda, siuleng mukki lo mabbere jama turi engkalingai ro nabaca Ayatul Kursi po imang, insya Allah. De' nawedding de' tapalai itu. Na mega to mapala Ayatul Kursi itu de' nacca mangaji. De' nacca mangaji. Tapi napalai Ayatul Kursi na turi engkalingai. Iya. Itu yang penting kunana ro. Jadi, itu po imang, iyedi biasa cek sini tu, pinggir. Ko to pura massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh katoro, semua wiridnya nalamana wattu loro asara mangaribi sesubuh. Supaya apa? Ya, ku nabacani Ayatul Kursi Puang Imang, minimal maperingerangi makkedai Ayatul Kursi jangan tinggalkan setiap selesai sholat lima waktu. Nah, yako yengkalinga iro, saya yakin itu yako malewa yengkalinga, Pak, maromo yapala. Pak, iye maka romo, Pak, tuntu paddisengeng e, doccili parengkalingai. Iye, mega tau buta, Pak, profesor, doktor. Banyak orang buta menghafal 30 juz. Kenapa? Karena dia mendengar. Tapi kapan pendengaran bermasalah, ai tabe, marejjing. Tapi ku salamanya mampu marengkalingai, insyaallah. Na malewa mo tengkalinga Ayatul Kursi, insyaallah. Tapala. Wedi tu ka makkeda, wedi jajing ke kue, aja mu tapendeli matta. De kasi ni semangaji tapi napala Al-Fatihah, Pak, mage nasabai. Rajin lu mabberejama. Itu mega sura-sura pendek napala, saba rajin lu mabberejama, padahal de di semangaji. Kenapa? Karena seringnya dia dengar. Ah, inilah hikmahnya. Itu malampe-lampe Ayatul Kursi. Iya, termasuk ayat-ayat Allah yang paling agung itu dalam Al-Quran, termasuk Ayatul Kursi. Luar biasa kehebatannya itu Ayatul Kursi. Malah meloki masuk bolata, usahakan. Saya teringat itu, ada orang tua selamat dari musibah besar, pesawat jatuh, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata yolli wawancarai, "Bapak ini punya amalan apa sampai selamat dari musibah besar?" Apa jawabannya? "Saya tidak tinggalkan rumah sebelum baca Ayatul Kursi, saya tidak niat naik kendaraan, pesawat, mobil, sebelum saya baca Ayatul Kursi." Luar biasa. Iya. Yako yapalani tu malengo, maderri kita pakatulu-tulung ke setang. Wah, Ayatul Kursi tappa baca tu. Itu biasa gitu sewa kapa ke tulu-tulutta. Sewa ki setange, sewa ki penjahae, Ayatul Kursi. Wih, tappa talitta naseng. Ya. Kehebatannya itu Ayatul Kursi sini tuh. Oleh karena itu, dengan apa yang saya sampaikan ini menjadi jalan menuju surganya Allah. Apalagi sintung utama lebih kengki hadiri, yako kemukki naringa disingeng Puang Allah Ta'ala, engka dalle masawala, apa menjadi palettu ila wattu subuwe, insyaallah, ibuaki lala tama ri suruga pammasena. Satu kenikmatan yang selama-lamanya degaga cappakna, insyaallah. Nah, dua tu onronna passadia Puang Allah Ta'ala, neraka sibawa suruga. Tentu ko makkedaki neraka, okko lagi lino merummu tu di neraka. Tuli meranaka mo, neraka itu. Mana kemanana sa tomatoa ciapanya meranaka? Neraka itu taggilimmi. Renaka, neraka. Ih, kemana tu siapa aja meranaka ini? Siapa aja buruka ini mau kelipa pide? Ranaka iya tu. Itu anak-anak mappakereng-kereng, kemana anak-anak iya? Inilah neraka. Tapi neraka paling sering ditemukan perempuan di saat memasak. Yako tu mannasuni makkunrai tangnga-tangnga api, ke dewe kalingi bacana lakke kula itu nu kapalai. Pakkatutu istri, melomona lemona pagauyo ke, pakkeda Nabitta, nigi-nigi mulai jagai sempajanna, jagai uratna. Iyato, jagai puasana, patuh pada suami, makkeda Nabitta, "Pitteni pintunna suruga mutamai." Haddese'na orane degaga makkuro, degaga makkunremi, Pak. Nyamanna tidi makkunre, eppa'mi. Tajagai sampajata, tajagai uratta, tajagai iyaro nangero, aga sana, puasata. Ai, siddipi, aga ero patuh pada suami, nasa. Iya, natu iya, siddi tu pacauka. Aga nasa, patuh pada suami. Aga mana rajinnya patuh pada suami? Ih, ternyata alena 01 ku bolai. Ai, naseng iya. Suami patuh pada istri. Wah. Ai, bua kitu abala. Nah, jadi oleh karena itu, insyaallah, sintung tau bikin kiajari, aga mancaji rampe-rampe aku waktu subuwe, ketu mancaji barakka, mamagi-magi napasiruntu manengi Puang Allah Ta'ala okko suruga pammasena, insyaallah. Pada-pada toha, engkata napasiruntu Puang Allah Ta'ala okko ri tengngana decengi, waktuna okko lino. Magi-magi insyaallah mancaji matu okko seri munrinna Puang Allah Ta'ala di surga pammasena. Tadampengi kare ko tappasala, saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.